मिला लेत हवय और चप्पल, पैसा देथे। पैसा नहीं मोर करा, मोर करा बैग मात्र है। तो जय जोहार संगवारी हो, आज हमर यहाँ आए हे फैंसी दुकान वाले, बहुत अच्छा फैंसी सामान रखे हुए हे। एकरे कारण हमन लेवत हन चूड़ी कंगन। तो आप मन ह हमर वीडियो म अंत तक बने रहिहा, हमन का का शॉपिंग करथन दिखाथन। काहे कि बाहर जाए तो मिलना नहीं, त ले गाँव में, गाँव में का करथे, शॉपिंग कर लेथन। चला, ये वीडियो बना। का लेत हवा? का लेत हस बाई? चूड़ी फुंदरी, चार पैसा के लेन देन, पाछू डहर फेंक दे। अरे बाप रे, मस्त शायरी हे तो। एकर सेट दे देन, का तो बा? एकर सेट कहाँ हे? ये मतलब ओकर मैचिंग दे के। अच्छा, ओकर मैचिंग दे कहत हे। काय बनात हो? कोन गाँव के अस भाई? अच्छा, चिलाटी के। बस। हाँ, बताओ, एमा का देख के लेथा तुमन ह? का देख के लेथे? एकर छवि ला देख के लेथे, यदि चावल ला। भाई, फिर भी। लेकिन ये ज्यादा पीला दिखत हे। हाँ। नहीं, ये सोना का। नहीं रखो, अच्छा लगथे डिजाइन। हाँ, वो डिजाइन से अपन अपन मन पसंद हे। हाँ, ज्यादा। तो संगवारी हो, देख सकत हा, हमन ह ई चूड़ी कंगन वाला ले हवन। और कैसे हवा, कमेंट करके जरूर बता, हमला तो अच्छा लगिस हे। अऊ वो ठेला वाला तो बहुत अच्छा अच्छा रखे रहिस हे। वो सब तो ठीक हे, लेकिन एला दू ठन ला काबर दे हवच? वो दू झन के, अरे काबर के तीन झन हवन ना, हमन ह तीन झन हे जी। दीदी, मैं ये काबर धरे दे हा? ओकर कुछ नहीं हे। ये बपरा बर कुछ नहीं ले, दीदी बर टिकली भी नहीं ले, फिर भी से बुरा नहीं मानत हे। मोर मोबाइल ला देवा कहत हे ओकर बदला मा। कैसे, ये दादू? तो जय जोहार संगवारी हो, और देख सकत हो, अभी फिलहाल हमन धान पान बूता करत हन संगवारी हो। तो चूंकि धान पान तो मिसा गे हे, तो देख सकत हो। और साथ में हे कुंती। पसोना हे। हैं? तोला पसोना हे? पसोना नहीं हे, सोना हे। हाँ, सोना हे कहत हे संगवारी हो। तो संगवारी हो, फिलहाल देख सकत हो, ये हरे दादू, मोर भतीजा, और अभी फिलहाल संगवारी हो, कुंती बनावत हवय रखिया बरी। रखिया बरी फिलहाल कुंती बनावत हवय संगवारी हो, और ये दादू के नया झुनझुना, जो हमर भतीजी हे, गौरी हे, तेन ह कल गे रिहिस हवय, पिकनिक में गे रिहिस हे, तो वहाँ से लेके आइस हे झुनझुना ला। और तहूँ कुछ बोल दे यार, तो जय जोहार कहि दे। क्या, झुनझुना पाके कैसे लगत हे तोला? झुनझुना पाके कैसे लगत हे? झुनझुना लालीपॉप समझत हे। लालीपॉप समझत हे संगवारी हो, एला बजाथे कम, खाथे ज्यादा। बच गए प्लास्टिक के, नहीं बांचतिस नहीं। कटी मार बाबू। है? हाँ, हाँ। मैं तो भेज, हाँ। केतना पढ़त हा अभी वहाँ? अच्छा, 10वीं पढ़ा। ये साल बोर्ड हे के दे? हाँ। ये साल ज्यादा ध्यान देब लगी। हाँ। वो खाली मोबाइल के चक्कर में बस, बस, वो टीवी बस। नहीं बनात हा, टीवी में जाने। अरे। हमरे खातिर टीवी नहीं बनवात हा। अरे बाप रे। हाँ, वो छतरी रही के नहीं, वो ऊपर में। हाँ। अब वो बेंदरा मन कूद कूद के दोनों रात में काटा रहे होता। बस, बस। हाँ। तब अब वो ये छतरी लग लगथे, तो कहाँ बनी अभी टीवी ह? सही बात हे। हैं? तो संगवारी हो, देख सकत हो। इतना अच्छा बना रही, तो देवाल टीवी लगा हुआ है। तो संगवारी हो, आप मन ला वीडियो कैसे लगिस, कमेंट करके जरूर बताहा, और मया दुलार बना रहिहा। मिलथन अगले वीडियो म। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।